ତ ହାଇ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ସୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇହାଦେ ଟାଇମ୍‌ର ଇ ଯେନ୍ ଭିଡିଓଟା ବନଉଛେଁ, ଇଟା ଭ୍ଲଗ୍ ନି ସେ, ଜଷ୍ଟ ମୋର୍ ମାଇଣ୍ଡରେ ଏନ୍ତା ଆସଲା କି ବନାମି ବୋଲି, ତ ମୁଇଁ ବନେଇ ଦଉଛେଁ, ହେଲା। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ରିଲେଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବେ। ହୁଏତ ଆପଣମାନକେ କେତେ ଲୋକ୍‌କେ ଭିଡିଓ ପସନ୍ଦ ଆସିପାରେ, ନି ଆସିପାରେ, ସେଥିଲାଗି କ୍ଷମା କରବେ। ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଯଦି ଭିଡିଓ ଇହାଦେ ତକ୍ ବି ଦେଖୁଛନ୍, ତ ଟିକେ ରିଲେଟ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବେ। ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ, ସେଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ହଉଛେ କିମ୍ବା ଅଲଗା କାଣା ଡିଫରେଣ୍ଟ ଆପଣମାନଙ୍କର ମାଇଣ୍ଡସେଟ୍ ଅଛେ, ତ ସେଟା ଜନା ପଡ଼ବା, ହେଲା। ତ ମୋର୍ ଭାବନା ଇଟା ଅଛେ କି ଭାଇମାନେ, ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ଏନ୍ତା ଅଛନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ କି 17, 18, 19, 20 ଏଜ୍‌ରେ ସେମାନେ ଭାବିଥିସନ୍ କି କିଛି ଗୋଟେ କରବାର୍ ଅଛେ ଲାଇଫ୍‌ରେ, ଯେକୌଣସି ଫିଲ୍ଡରେ ସକ୍ସେସ୍ ହେବାର୍ ଅଛେ ବୋଲି। ଲେକିନ୍ ସେଥିନୁ ମୋର୍ ତ ସକ୍ସେସ୍ ହେବାର, ସକ୍ସେସ୍‌ର ମତଲବ ହେଲା କି ଯେକୌଣସି ଫିଲ୍ଡରେ ଆଗକେ ବଢ଼ବାଟା, ହେଲା। ତ ମୁଇଁ ତ ଭାବିଛେଁ, ତ ମୋର୍ ପାଖେ ଅପସନ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ କେନ୍ ଫିଲ୍ଡରେ ଆଗକେ ବଢ଼ମି, କାଣା କରମି ଯେ। ଏକ ତ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ହେଇଗଲା, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଚାଷ୍ କାମ୍ ହେଇଗଲା, କିମ୍ବା +2 ପରେ ଅଲଗା କେନ୍ କୋର୍ସ କରିକରି ସେ ଲାଇନ୍‌ରେ ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରମି, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ହେଇଗଲା ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ। ଲେକିନ୍ ଇହାଦେ ଟାଇମ୍‌ରେ ମତେ ଯାହା ଲାଗୁଛେ କି ହୁଏତ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ମୁଇଁ ଦୁଇ ପଇସା ଇନକମ୍ କରିପାରମି, ନି କରିପାରମି, ହେତ୍କି ତ ନି ଜାନେ। ଲେକିନ୍ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ କି ଯଦି ଆଗକେ ବଢ଼ମି ବେଲେ ବହୁତଟେ ଜିନିଷ୍ ମିଲବା ମତେ। ଏକ ତ ଫେମ୍ ମିଲବା, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ଦ୍ୱାରା ଏନ୍ତା ହଉଛେ କି ବହୁତଟେ ନାଁ ରହୁଛେ। ଯେନ୍ତା କି ଆମର ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ ଲାଗି କହିଦେବି ବେଲେ, ନୂଆପଡ଼ା ଏରିଆରେ ଯେନ୍ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସର ମାନେ ଅଛନ୍, ତ ସେମାନକେ ବହୁତଟେ ଲୋକ୍ ଜାନୁଛନ୍, ଦେଖୁଛନ୍, ସେମାନଙ୍କନୁ କିଛି ଗୋଟେ ଶିଖୁଛନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆର ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସର ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ଲେକିନ୍ ବେଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ବନଉଛନ୍, ତ ସେମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ବାକି ଲୋକମାନେ କିଛି ଶିଖବା ଲାଗି କହୁଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ବି ଚାହୁଁଛେ କି ହେନ୍ତା ଗୋଟେ ବେଷ୍ଟ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବନାବି, ଗୋଟେ ବେଷ୍ଟ କ୍ୟାଟେଗୋରୀରେ ଆଗକେ ବଢ଼ବି, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆପଣମାନେ, ୟାନି ଆମର ନୂଆପଡ଼ା ଏରିଆ ହଉ କିମ୍ବା ଆମର ପୁରା ଅଲ୍ ଓଭର ଓଡ଼ିଶାର ଆପଣମାନେ ହୁଏତ ମକେ ଦେଖବେ, ଶୁନବେ, ଜାନବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ବି ଦେଖ ଭାଇମାନେ, ଯାହାର ଯେନ୍ତିର୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଥିସି, ତ ସେମାନେ ହିଁ ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରସନ୍। ତ ମୁଇଁ ବି ହେନ୍ତା ଟିକେ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁବଲ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବନାବା ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରସି। ହୁଏତ କାମ କରବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ କେନ୍ କେନ୍ତା ଦିନ ଲେଟ୍ ବି ହେଇଯାସି, ମୁଇଁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରି ନି ପାରେ, ଏଇଟା ମୋର୍ ସବକନୁ ବଡ଼ ଭୁଲ୍ ଏ। ଲେକିନ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଟା ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ହେବା ଭାଇମାନେ। ମୁଇଁ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବଲି ବଲି ନିଜକେ ହିଁ ବହୁତ ବାହାନା ଦେଇଛେଁ। ତ ଇହାଦେ ତ ଯାହା ହେଲା ହେଲା, ଲେକିନ୍ ଆଗାଡ଼ିକେ ଆଉ ବି ଯେନ୍ଟା ଆସବା ଭିଡିଓ, ତ ସେଟା ଭାବି ଚିନ୍ତି କର ଆଉ ଟିକେ ବେଷ୍ଟ ଯେନ୍ତା କି ନଲେଜେବଲ୍ ଟପିକ୍‌ରେ ହିଁ ଭିଡିଓ ଆସବା। ଆଉ ମୋର୍ ବି ଗୋଟେ ସପନା ଅଛେ କି ମୁଇଁ ଆମ ନୂଆପଡ଼ା ଏରିଆର ଗୋଟେ ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସର ବନମି, ଗୋଟେ ବେଷ୍ଟ ଇନଫ୍ଲୁଏନ୍ସର, ଯେ କି ଗୋଟେ ବେଷ୍ଟ ଟପିକ୍‌ରେ ଗୋଟେ ବେଷ୍ଟ ଭିଡିଓ କ୍ରିଏଟ୍ କରିକର ପୋଷ୍ଟ କରୁଥିବାର ଲୋକ୍ ବନମି, ଯାହାଦ୍ୱାରା ମୋର୍ ଭିଡିଓର ବି କିଛି ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ ଥିବା, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନେ ଦେଖିକରି ଜାନବେ, ଶିଖବେ ଆଉ ବୁଝି ପାରବେ। ତ ସେ ଟାଇପ୍‌ର ମୁଇଁ ବନବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ। ଆଉ ଆଗାଡ଼ିକେ ମୁଇଁ ବନି ପାରମି କି କେନ୍ତା, ସେଟା ତ ମୁଇଁ ନି ଜାନେ ଭାଇମାନେ। ଲେକିନ୍ ନୂଆପଡ଼ା ଏରିଆର ପିଲା ତ ମୁଇଁ କରିକରି ଦେଖାବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ ଇ ଜିନିଷଟା। ହୁଏତ ଫେଲ୍ ହେଇପାରେ, କେନ୍ତା ହେଇପାରେ, ସେଟା ମୁଇଁ ନି ଜାନେ ଏତେ। ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ଜାନିଛେଁ କି ଯେନ୍ ବାକି 6 ମାସ୍ ଅଛେ, ଜୁନ୍ ପରେ ଯେନ୍ ଜୁଲାଇ, ଅଗଷ୍ଟ, ସେପ୍ଟେମ୍ବର, ଅକ୍ଟୋବର, ନଭେମ୍ବର, ଡିସେମ୍ବର ଅଛେ, ଇ ଯେନ୍ 6 ମାସ୍ ଭିତରେ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଯେନ୍ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଅଛେ, ସେଟା ମୁଇଁ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ ଆଉ ଆଗାଡ଼ିକେ କରବି। ସେ ଟାଇମ୍‌ରେ ମୋର୍ ପାଷ୍ଟର ଟେନସନ୍ ବି ନେବାର୍ ନିନ ମତେ, କିମ୍ବା ମୋର୍ ଫ୍ୟୁଚରର ଟେନସନ୍ ନେବାର୍ ନିନ। 6 ମାସ୍ ଖାଲି ମୁଇଁ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଟାଇମ୍‌ରେ କାମ କରମି, ଆଉ ସିର୍ଫ ହିଁ ସିର୍ଫ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ଲାଗି ହିଁ କାମ କରବି। ତ ଏନ୍ତା ଭାବିଛେଁ। ଆଉ ବାକି ରହେଲା ଆପଣମାନଙ୍କର ଉପରେ। ଯଦି ମୋର୍ ଭିଡିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା, ତ ଭିଡିଓକେ ସପୋର୍ଟ କରବେ, ତାର୍ ମାନେ ମତେ ସପୋର୍ଟ କରବେ, ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର କରବେ, ଆଉ କମେଣ୍ଟ ବି ନିହାତି ଭାବେ ଏନ୍ତା କରୁଥିବେ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ନି ଲାଗବା ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କର ମର୍ଜି ସେଟା। କେନ୍ତା ଯେ ବେଲେ, ଜଣେ ଲୋକ୍‌କେ ଯଦି ଭିଡିଓ ଭଲ୍ ଲାଗବା ବେଲେ ଦେଖବା, ନି ତ ସ୍କିପ୍ କରିଦେସେ, ତ ଏନ୍ତା ହିଁ କରିଦେବେ, ହେଲା। ଆଉ ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରବି ବେଷ୍ଟ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ, ବେଷ୍ଟ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁବଲ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବନାବା ଲାଗି। ଆଉ ମୋର୍ ଲାଇଫ୍‌ରେ ଏଇ 6 ମାସ୍ ଭିତରେ କେତେ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ କରିପାରୁଛି ମୁଇଁ ମୋର୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ କ୍ରିଏସନ୍‌ରେ, ଆଉ ମୋର୍ ଇ ନୂଆପଡ଼ା ଏରିଆରେ, ତାର୍ ମାନେ ଭାବିନା ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ କେତେ ଫଲୋଅର୍ସ ଇନକ୍ରିଜ୍ କରିପାରୁଛେଁ, ଆଉ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ କେତେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଗ୍ରୋଥ୍ କରିପାରୁଛେଁ, ସେଟା ମକେ ଜାନବାର ଅଛେ, ହେଲା। ଆଉ 6 ମାସ୍ ମୁଇଁ ଫିକ୍ସ ଟାଇମ୍ ଅଛେ, ଜୁଲାଇ, ଅଗଷ୍ଟ, ସେପ୍ଟେମ୍ବର, ଅକ୍ଟୋବର, ନଭେମ୍ବର, ଡିସେମ୍ବର। ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ଉପରେ ରହେଲା ବାକି ସବୁ। ତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ସପୋର୍ଟ କରବେ, ନି ତ ସ୍କିପ୍ କରିପାରବେ, ହେଲା। ଆଉ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତେ ଥିଲା ଭାଇମାନେ। ଭିଡିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ନିହାତି ଭାବେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର ରାୟ କାଣା ବେଲେ, ଆପଣମାନଙ୍କର କାଣା ଭାବନା ରହିଛେ, ମୁଇଁ ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରମି କି ନି ପାରେ, ଯଦି ମୁଇଁ ଡେଲି ମେହନତ କରମି ଆଉ ପୁରା ଇମାନଦାରୀରେ ବେଲେ ବିନା କିଛି ବାହାନାରେ ଯଦି ମୁଇଁ ମେହନତ କରମି ବେଲେ ଆଗକେ ବଢ଼ି ପାରମି କି କେନ୍ତା, ସେଟା ନିହାତି ଭାବେ କମେଣ୍ଟରେ ବତାବେ। ଆଉ ମୋର୍ ବେଲେ ଫିକ୍ସ ନିନ କି ମୁଇଁ ଦିନରେ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରମି କି 2 ଦିନେ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରମି, ହେତ୍କି ତ ମୋର୍ ଫିକ୍ସ ନିନ। ଲେକିନ୍ ସେଟା ମୁଇଁ ପହଲା ଟିକେ ଭାବବାର୍ ପଡ଼ବା, କେନ୍ ଟାଇପ୍‌ର ଭିଡିଓ ବନାମି, ଆଉ ଗୋଟେ ଭିଡିଓ ବନାବାତି କେତେ ଲେଟ୍ ଲାଗୁଛେ, ତ ସେ ସବୁ କିଛି ଭାବନା ଅଛେ। ଆଉ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମରେ ଡେଲି ଗୋଟେ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ପୋଷ୍ଟ ହେବା। ଆଉ ଭିଡିଓଟା ଟିକେ ଜହ ଲମ୍ବା ହେଇଯାଇଥିବା ଭାଇମାନେ, ତ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତେ। ଆଉ ମିଲମା ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ, ସେତେବେଲେ ଲାଗି ଜୟ ହିନ୍ଦ, ଜୟ ଭାରତ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।